Sobaike namaskar or salam alaikum. Ia salni bako anga na·simang baksa ong·na namen katchabea. Ia ma·giparangni meetingko ong·atanio anga dingtangmancha an·chingni Mahendraganjni candidate Sanjay A Sangmako aro Mahendraganjni NPP-ni Women's Unit-rangko congratulate ka·na sika. Maina ian skanggiparangoni ma·giparangni meeting dal·batgipako ong·ataniko nikenga ine anga ma·sina man·a. Uni gimin anga dingtangmancha bisongko skanggipa mitela chengna sika. An·ching ma·giparang nokdangko nirokgipasan ong·aija. Indiba pagiparang baksan apsan an·ching songsaroba nambatroroani, silroroaniko bak ra·pagipa ong·a ine anga bebe ra·a. An·ching Meghalayani ma·giparang namen rasong gnanggipaba ong·a. Maina an·ching ma·gipani ma·chongko ra·e aro ma·gipani nokdangko rakkigipa ong·ani gimin me·chik mandeko namen Meghalayao mande ra·ani donga. Ia ong·genchimoba an·ching da·alo nikna man·enga. Politics-o iako name dake dakronga ong·ja. Indiba an·ching ma·giparang politics-oba jegita nokdango apsan dake ku·monga. Uandake an·ching da·alo nokdango ku·monga gita dake politics-oba ku·monggenchim ong·a ode, baita an·chingni songsaro nambatani ong·gen ine anga bebe ra·a. Uni gimin indakgipa ma·gipa dolni aro me·chikmarangni meeting-ko ong·ataniko ku·mongani aro politics-oba ku·mongani donggenchim ong·a ode an·ching ma·giparangna nambatroroani cholrang ong·gen ine anga bebe ra·a. An·ching ma·giparang, hai an·ching uni gimin ku·mongna aro ku·mongani bilko an·ching ia politics-oba mesokna. Dingtangmancha anga angni adatang Sanjay A Sangma, bian na·songni candidate-ba ong·engachim, uni gimin on·tisa talataniko on·na sika. Ua angni dal·batgipa adatangrangoni saksa ong·a. Aro ua chononin angni pagipana dakchakaniko, nokdangko aldu mittangna dakchakaniko on·na ine ua poraiani cholrangko gale an·tang angni pagipana dakchakaniko on·aha. Uni gimin uko anga bilongen mande ra·a. Aro ua Boldamgre songo atchigipa ong·e, mande skana dakchakna gisik donge aro manderangni janggi tangani cholko tangdoatani skani gisik dongani gimin politics-o bak ra·genchim ong·ode namgenkon ine chanchie ua da·o ia mikkanganio iako miksonge ino da·o re·enga. Uni gimin an·ching una namen katchana aro kusi ong·bena nanga. Maina an·tang ua songo noko donge ma·sie, sakantikon ma·sie name kam ka·na man·gen ine anga bebe ra·a. Anga saksa politician-ni jikgipa ong·genchimoba aro Chief Minister-ni jikgipa ong·genchim ong·oba manderangni neng·nikaniko anga ma·sichaka. Aro a·dokna aro a·dokni manderangni nambate janggi tanganiko on·na gita dakchakanirangko on·na ine miksonge chinga ia party-koba kulie, nambata gadangrangko manderangna on·na man·genchim ong·a ode, nambatani an·ching sakantinan dakchakani ong·gen ine anga chanchie, angni segipaba politics-o napaha. An·chingni dilgipa Conrad K Sangma saksa mangkime kamko ka·gipasan ong·aija. Indiba Meghalaya a·dokko a·songko nambatsranggiparangoni ge·sa ong·atna nanga ine ua miksongani donga. Aro ua ia miksonganiko ra·e bang·a namgipa program-rangko an·chingni songni nokni manderangna bisongna dakchakani ong·genchim ong·a ode nambatgenchim ine chanchie ua bang·a program-rangko a·bachengataha. Uandake ua an·ching nikna man·enga da·o Focus aro Focus Plus ba ia government-ni flagship program-rang ong·achim. Focus Plus-o an·ching nikna man·a, nokdangni ma·gipa sakprakna uamang tangka 5000 dake sualaniko dakenga. Iara an·ching ma·giparangba inon bang·e bak ra·paenga aro pagiparangsan ong·ja ma·giparangnaba namgni ong·enga. Maina ma·gipa sakantian, nokrang ra·gipa sakantian iano ia benefit-rangko man·e, an·tangtangni janggi tangani cholrangko dake ra·pachina ine ong·atako man·aha. Chingni NPP political dol, songsaro manderangna nambata janggi tanganiko on·na gita ia programko jako ra·angkuna miksongenga aro songantion ia programo bang·bata ma·giparangan bakko ra·enga. Bilsi 4 aro 5-ni ia bilsi 4 aro 5-ni gisepo NPP-ni sorkariko dakengon da·o a·dokna dal·dalgipa project-rangko ra·gate on·na man·aha. Aro iani example-ara mejal sal mangmango PA Sangma Sports Complex-ko chinga Turao inaugurate ka·aha. Aro ia complex-ni baksako matchote da·alo an·ching dal·batsranggipa, North East-o dal·batsranggipa sports complex ine aganoba mamung gualani dongjawa. Ian an·chingni chadamberangna, an·chingni youth-rangna, an·chingni sakanti da·o dal·drobaenggipa bi·sarangna mikkangchina nambatgipa ong·gen ine anga bebe ra·a. Ian 130 crores-ni project ong·achim aro dal·gipa project-rangoni ge·sa ong·a. Ia dal·dalbegipa project-rangko kamko ka·na bilongen altuja aro neng·gnaniko bang·e man·a. Indiba, ia dal·dalgipa project-rangko an·ching Garo Hills-oba, Meghalaya-oba on·na nanga. Iako niksamsoe an·chingni Chief Minister indakgipa dal·dalgipa project-rangko ra·bani kamko da·o ka·engon an·ching una bilko rakbate aro bang·bate on·na nangenga. Uni gimin da·sio agananggimin gita an·chingni Working President namen talataha, maikai an·ching NPP sorkariko rikna single majority on·ode saksan dake ge·san dake ku·mongna nanggen aro bang·bata an·ching MLA-rangkosa watatgenchim ong·a ode unosa ge·san sorkariko rikna man·gen. NPP-ni balwarang Khasi Hills-oba, Jaintia Hills-oba namen tang·doenga aro uachi an·ching bang·bate MLA-rangko man·na ka·dongenga. Uni gimin an·ching Garo Hills-ni manderangba ja·man chakjana aro je party-o an·ching atchiatachim, ia National People's Party-na an·ching bilko on·genchim ong·a ode an·chingni songsongba an·ching bang·bata, nambata development-rangko ra·bana man·gen aro iako miksongesa an·ching sakantian niksamsoe an·ching ku·cholsan ong·e hai an·ching NPP-na vote-ko on·na ine ku·monganiko aro anga na·simang sakantikon da·alo mol·molna ska. Uni gimin anga bang·e somoirangko ra·jawaha. Anga ka·donga na·simang sakantian da·alo ino na·simang sakantikon anga nikna man·e bilongen kusi ong·a. Aro ma·giparang ong·e an·ching hai ku·monganiko dakna, an·chingba politics-o apsan bakko ra·pana, ine anga na·simangming sakantian changsatai ku·monganiko on·na ska. Aro ia bako na·songna da·o skanggipa, katchaan gapgipa Christmas-ni aro bilsi gitalni salamkoba on·samsoe, an·chingni a·dokko an·ching namgipa aro silgipa Meghalaya a·dokko Nokgipa Isol bang·bee patiangkuchina ine anga aganenga. Aro da·alo na·simang sakantikon anga mitele angni ia agananiko ianon dontongna ska. Na·simang sakantinan Isol patichina aro NPP, National People Party, tangbangchina. Pilakon mitela.